Sorry, sorry. A tsee wan iyol. A wan, wan, e see heat. A tsee wan iyol. Ka tsee we iyol ga? Ka we bege ga. Da, da, da. Good boy, good boy, good boy. Wan doo doo doo, wan doo doo doo, wan doo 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 doo. Sorry. Good boy, wan doo doo. Are you not okay? All right. Let me help you out, boy. Maybe I will wait. When it got so strong. Stand amazing in your presence. There is nothing you cannot do. Stand amazing in your presence. There is joy, peace, and The fine boy is sleeping. Sleeping time, sleeping time, sleeping time, sleeping time. Baby, baby, sleeping time. Sleeping time, sleeping time, sleeping time, sleeping time. Sleeping time, baby is sleeping. Sleeping time, baby is sleeping. Sleeping time, baby is sleeping. You apply for British accent. Why? In fact, I did not see the letter now. You told it around. Sleeping time. You told it around, snap now. Hey, sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Sorry. Sorry, sorry, sorry. Sorry, sorry. Just a little loss now, but also could have gone through it. And the work is there. It's in one of your little cheap. Sleeping time, sleeping time, sleep, sleep, sleeping time. Baby is sleeping. My baby is sleeping. The mother is sleeping. The father is singing. Mm. My baby is sleeping. My baby is sleeping. Sorry, sorry, sorry. My baby is sleeping. Sorry. Sorry. My baby is sleeping. Daddy loves you. Look at the way he's shocking. Why are you shaking like this? My baby is sleeping. Baby, sleep and rest. Rest, rest, baby, sleep and rest. Baby, sleep and rest, rest. Baby, sleep and rest. My baby is sleeping. Oh. The mother is sleeping too. Two people are sleeping. The baby is sleeping and the mother is sleeping. Aww. And the father is singing. Oh, what a beautiful life. You know, I hold my baby every morning before I go to work. Yeah. Kpa iyol a ngi doo a cier iyol. Gidigidi. Apa sen. Apa sen. Wea ndôhôr ga. Ki i ci wan kwagh yô, gba hingir yô gra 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 gra. Hova zwa hen ka va va ve. Ee, wan a hova, wan a hova. Na ya dugh bum. Mother. Ka u za hana? Okay. You go with me. You go. Yange se za ve. Mami go carry am. No, mummy will look kekere. Okay. Carry you, carry go, come back. What of you share now? I fit follow you. So you as you're with baby, go sharp sharp and come back. What? Mo? No. Mo me kaa machine i doom yô ga se. Ani ya me fa the store, ne ga mo jo ki bo. Na 4,000 I give am. Nahan ka anyi, ke na money kera. Johnny wey me Felix, no be from that place carry us come here? When we go carry you go wait for you, or carry us go wait for us finish, carry us come back. Oh, they call me Felix or Gambo. No be two places you dey go? Ka u yav ne? Happy Sunday. My baby is sleeping. His mother is sleeping. Why are you opening your eye? I say you are sleeping. Why are you opening your eye? You should be sleeping. Don't be opening your eye like your mama. When she's sleeping, she'll be opening eye as if she's not sleeping. That's supposed to be so. Bless you, my dear. Bless you, my son. I didn't do this shit. Oh, sick boy. The guy dey do it like all those, you know, South African music where they do the dance, they do I like this. That's what they do, yeah. Oh boy. Felix yango. No, no. Sorry, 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 sorry. Nafikiri na va go fa una tuma nje ke shi ungo utan. Hata mimi u shi u za ningir a na ka won hii la. So tô me Felix nan a via shi hide nan a tôô hide we. Ka wasting time ga na. Una si ta Kpa m pine ga, mo tôô bo ni, una tôô hide we. Ee, my ye. Una gu. Una ku. Sit down here. Ka Joseph ku ku la ka office, ka mba sign. This sign in tô shi ka mi ye ni NYSC di shi da. And don't quit my quiet, please. But be sure I'm gonna be long with you. Well, mi te zini va tôô u mi tsan ve de la. It's okay. Let me take it to your bed so that you sleep, yeah? Yeah? Oh boy. Sorry. Mchongo wa. Ni uya. Chongo bread ulia. Mchiro kwagh na ga. Nyi, nyi? Nyanyi 29. Wetin dey mean? Mba hen NYSC shin mba hen local government? Local government. NYSC. Samuyo, Meshiamu, Ayande. Which one? Why you just tell me something the same? Hey, calm down now. Oh, what you and your one in the Ngere ngi nzuga. Me ngira ino ka tini me ngira yau. Na ka mene er mo 419. Em tuma ngu hen tsa pa ne pa mungwa huma na go. Okay, kwara. Mpano, mpano, mpano taha. Okay. Ase una vero ha. Agia wana kwa wa taha. Akati ni mana ki kuyo.